Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei layơ khan lu bơ̆n bơngai 'lơ̆ng, yua kơ lu bơ̆n ưh kơ đei pơm kơnê̆ kơ bu, ưh kơ đei hơlĕnh, dah ưh kơ đei arih ưh kơ 'lơ̆ng hăm bơngai nai? Hơbŏ lăng lu bơ̆n đei mơn tơdrong arih lu bơ̆n trŏ lăp, yua kơ lu bơ̆n pơm kiơ̆ kơ tơdrong arih hăm lu bơngai tơpôl păng hnam tơnŏ đei dan bơih. Mă lei dôm tơdrong noh hăm tơƀôh lu bơ̆n bơngai 'lơ̆ng ưh? Dah lu bơ̆n oei ưh kơ tam iŏk tơdrong kăl hloh wă kơ đei tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt păng lăp đon kơ tơdrong trŏ? Năr 'nâu, năr 21, khei 2, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Anna Zugeri hăm kơ̆l ƀai: Inh bơngai pơm 'lơ̆ng. Inh lui sơng iŏk Kră Yang tơpă kơplah inh 30 sơnăm. Hơdrol kơ noh, đei năr inh năm akŭm tơ hnam akŭm kiơ̆ kơ tơdrong juăt hnam tơnŏ. Inh ưh ti mă đei đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, kư̆m ưh kơ đei Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei kơdih inh. Inh arih kiơ̆ kơ inh kơdih, kư̆ mă pơwei tơdrong arih đei 'lơ̆ng hăm arih kiơ̆ kơ hnam tơnŏ wă. Inh wơ̆ 'lŏ hăm đei tơdrong tơchĕng: kư̆ kơ huay kơ pơm kơnê̆ kơ bu, dah ưh kơ đei tơtông klĕ tơmam bơngai nai, lei inh arih 'lơ̆ng bơih. Truh tơ inh đei lăng hmă đĕch kơ dôm lu nơ̆r pơma plêl hơlĕnh, ưh kơ mơn kơ glăi, dah đei nơ̆r pơma rơhao hiôk, păng dôm lu bơngai jŭm dăr kơ inh kư̆m dai chơt hiôk kơ nơ̆r inh pơma noh. Dôm lu tơdrong hơnul kơ akâu jăn, hrŭk hơbăn ao, dah đei tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng bôl buăl, lăng dôm tơdrong noh thoi kơ hmă đĕch, pơm dôm lu tơdrong noh wă kơ chơt. Mĕ ƀă inh ăn kơ inh rơngei lăng tivi, mơ̆ng brŏ, dah chă anih pơm ngôi. Yua kơ thoi noh, inh wơ̆ 'lŏ đei đon tơchĕng inh đei mĕ ƀă hiôk hloh kơ buăl, păng đei khei sơnăm arih kơplah tơdăm mơlôh đei tơdrong chơt hiôk hloh kơ bôl buăl. Kơplah iĕm tam mă lui sơ̆, iĕm pơm lơ bơih tơdrong kơnê̆. Na dang ei, 'nĕ pă pơm thoi lu bơngai sơmăt lăp đon, lu sư hưch hanh, pơm tôm tơdrong kơnê̆ kư̆ kă, et sik suai, sa dư, pơm kư̆ kă lăm năr sư sa et tih, kơkuh kơ rup yang sư. Pêtrôs 1 chăl 4 trong 3. Buăl hăm đei mơn ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu pơma trăp dêh ưh? Inh đei pơwao, inh kư̆m huay kơ mah thoi noh, inh arih 'lơ̆ng mơ̆n. Ưh kơ thoi noh, inh adrin pơma dŏng kơdih akâu. Inh ưh kơ 'maih wă kơ sek tơlang, inh kư̆m ưh kơ 'maih tơplih tơdrong arih inh. Mă lei, inh lui ngeh kơplah Kră Yang wă 'nhao ôp lăm chăl arih lu bơ̆n, yak năm lăm trong noh ưh kơ đei ƀônh ôh. Kiơ̆ kơ inh kư̆m đei bơih trong năm tơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt kăl kơ đei jơ năr păng adrin. Tôm tơdrong đơ̆ng băt kơ mơn, truh tơ đei mơn kơ bơtho tơƀôh, păng tuch luch gô pơm kiơ̆. Tôm tơdrong 'nâu gô đei đơ̆ng tơdrong 'mêm ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang. Inh ngăl đei pơ̆k huŏng păng ƀônh kơ đei ayăt rei tơdrong đei mơn kơ tơdrong yoch, đei răm tơ lăm jơhngơ̆m đon, tơplih kơ pơjao tôm tơdrong kơ Kră Yang păng pơtơm đơ̆ng blŭng a. Mă lei bơnê kơ Kră Yang, minh 'nu Sư đĕch 'lơ̆ng tơpă, ling lang ƀĕnh blai kơ jơhngơ̆m 'mêm ăn đĕch păng 'mêm mơnat. Kră Yang dan kơ inh hăm lu bôl buăl hơdai tơgŭm inh păng yak năm tơ anăp dơ̆ng. Mă lei bơ̆n 'nĕ hiơt kơ tơdrong 'mêm mơnat, dah bơ̆n 'mêm mơnat dih băl bơ̆n huay kơ jô̆ yo kơ tơdrong yoch bôl buăl ôh. Pêtrôs 1, chăl 4, trong 8. Dang ei, đơ̆ng năr đei mŏ oh juăt tơ lăm hnam akŭm, kŭm hnam dơnŏ, ling lang tơ'blŏk kơ inh gah tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang ăn kơ inh. Păng hăm nơ̆r Kră Yang chông ba, inh gô adrin yak năm hăm đon lui tơdrong kơjăp yak năm kiơ̆ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei tơplih tih lăm chăl arih inh. Kơplah rơih iŏk arih kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, đei nơ̆r pơma ưh kơ 'lơ̆ng, che bơle, roi sa pơma 'bơm, truh tơ đei hiong kơ tơdrong tơ'bưh hăm hnam dơnŏ hăm bôl buăl. Mă lei, Kră Yang ưh kơ pơthim ăn tơdrong inh đei hiong noh, mă Kră Yang tuh ăn kơ inh pŭn hiôk hlŏng hloi. Hiôk chơt bĕ lu iĕm, dah đe che bơle kơ iĕm lui kơ Yêsu Krist, iĕm hiôk yua kơ iĕm đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơsêh mơyang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei jur oei hăm iĕm bơih. Pêtrôs 1, chăl 4, trong 14. Ơ buăl mă 'mêm kơ-eng, arih kiơ̆ thoi Kră Yang Yêsu ưh kơ ƀônh, mă noh trŏ kơ tơdrong arih tơpă, arih 'lơ̆ng. Đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, inh oei pơhrăm arih 'lơ̆ng hloh dơ̆ng păng pơm tơdrong 'lơ̆ng kiơ̆ kơ thoi Kră Yang wă. Hơpơi kơ buăl gô chă Kră Yang păng pơyơ̆r chăl arih buăl kơ Sư. Athei ăn kơ Kră Yang tơplih chăl arih buăl kơ tôm tơdrong 'lơ̆ng mă Kră Yang đei hơmet bơih. Mă 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong gleh truh kơ bơ̆n, bơ̆n athei pơm 'lơ̆ng hơnơ̆ng păng pơjao kơ Sư tơdrong arih bơ̆n, yua kơ Sư pơjing bơ̆n, Sư ưh kơ lê̆ bơ̆n ôh. Pêtrôs 1, chăl 4, trong 19. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm. Apinh Ih tơgŭm kon hŭt lê̆ tôm tơdrong ngeh kơ trŏ gah tơdrong arih 'lơ̆ng kơ lăm teh đak 'nâu. Păng pơih jơhngơ̆m wă kơ Ih bơtho tơ'bôh kơ kon arih kiơ̆ kơ trong Ih. Apinh Ih tuh ăn kơ kon đei chăl arih đei pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang, păng đei tơplih đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ kon tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat Ih lăm tôm tơdrong kon pơm, nơ̆r pơma păng đon tơchĕng kon. Hơpơi kơ chăl arih kon rim năr gô jing 'lơ̆ng tơpăt păng gô ư-ang anăn Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ-eng, 'nĕ ăn kơ bơ̆n wơl jrok kơ tơdrong hlôh ưh kơ trŏ arih 'lơ̆ng. Minh Kră Yang đĕch gơh tơplih buăl gô jing 'lơ̆ng tơpăt, păng arih lăm chăl arih 'lơ̆ng tơpăt kiơ̆ kơ thoi Kră Yang. Trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, mă khan ưh kơ đei tơhniă 'lơ̆ng, mă lei lăp minh trong noh đĕch chông ba lu bơ̆n truh tơ chăl arih 'lơ̆ng tôm tơdrong. Athei chă Kră Yang, wă kơ Kră Yang chông ba păng tơplih chăl arih buăl, gô tơplih buăl jing bơngai 'lơ̆ng kiơ̆ kơ thoi Kră Yang wă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnar kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.